Tuni ki prcham sa rang Kchiir Laaika va mkhatna Samuel, jikpau mkhatna, paubul. Samuel Laaika mkhatna va kter mii rek tripik lamda, odele krung ngi mdo pal naan paumin. Israel nau rek pal kthleng blei ava mlam kdum kthuk ki tratda. Dilkna vi kter mii le Samuel ungu rukriver ki krung Saul ungta David ti krung ngi mpau du ki mmiing kunton na paumin. Hava laaika va paulam khat ta arang ki paurin na paumin dok yit tadita knet ti Rinpu krin sangi nong da purtupik ungu pau plei mia doksi kma kinvaisa thimpu rek hin Mukpu ngi kinrit chal le va pau theda. Ma 2:30 thuni theda, nei mak kiat mia nei kiat pi ni di u nei mak plei mia nei plei ni di. Kurchun uki va laaika thu krung pana va kjit da, Rinpu a Israel kinrit krung pi dida. Pdainu mii rek dok tham sa reng rei Mukpu ngi krung khat ksol pik lamda. Ungta kinthang singi krung rek le Israel nau rek dodira va truk nai ma Rinpu dopal na le dok trel tingi kpal da. Ma 2 ma 7 kin 10 thu Rinpu no lam tingi suan sram keng kam kamra. Bau pentan Samuel li Israel nau rek dok trel na ma 1 malam 1 kin 17. Malam 17, Saul li krung kurtut na malam 8 ma 1, malam 1 kingi 10 le 27 pa. Ungta Saul krung pal kum khat na malam 11 thu kini 15 thu. Ung David le Saul malam 16 kini 30. Ungta Saul le mchapa rek dio na va malam 31. Tun ma 1 ki paubuli Sailo thungki Elkana le mphungka mii rek. Malam 1. Tunva Ephraim mol paam tha Ramathaim Sophim thungi miilai khat amda, mmiing nga Elkana amda di. Elkana ngi Jeroham chapa, Jeroham ava ngi Elihu chapa, Elihu ngi Tohu chapa, Tohu ngi Juph chapa, hava lea Ephraim chati mii rek. Malam 2. Elkana ngi mnumei rek kni thloi da, khat miing ngi Hana, ungu khat miing ngi Penina. Ungta Penina va nau thloi da, pdainu Hana va nau thloi sumda. Nau thloi sumda. Malam 3. Tunva hava mma ngi kum ktai Sailo thu Mukpu hin thlai don sra mkhupi thungki karlau da chat chok da. Ungu ava thu thimpu pa Eli chapa rek kni, Hopni le Pinebas ava ngi Mukpu thimpu rek ki amlamda. Malam 4. Elkana ngi thlai don mthlot ne ti mma ngi mnumei Penina le mchapa rek mchanu rek mkheng hin mutum in pida. Malam 5. Mma ngi Hana va vonsat lo chda joso daksa tumda mhin pida. Mleija mma hin thang va Mukpu ngi nau pisne. Malam 6. Ungu mma thinu va ardet ardet ti mhin bi chda pini sakda mleija mma ava Mukpu ngi nau pisne. Malam 7. Hantok tongi kum veida mma ngi Mukpu in tham se ktai thu muplung thit na thlop sauda. Ava leiji muknem thu Hana ngi kmal kma rapda am chda. Malam 8. Ungta mma innpu Elkana mhin theda, Hana, talu leiji rap tida, talu leiji malam tida, chapa rek ngi lai 10 keli ne am mamo? Hana le Eli. Malam 9. Tunva Sailo thu Mukpu lubuk in thurngot kso bengi thimpupa Eli va ongda ungu mmaanni mmaal dok dil ini Hana ngi ripda. Malam 10. Ungta Hana ngi lung kutlung titrap da Mukpu hin rin thamsda. Malam 11. Ungu mma ngi Mukpu hin pau rel da theda, O van mii rek Mukpu, na sra ong nu nia bai sut pik chau. Ungu ahin abin pak pik chak bi. Ungta mhin chapa khat pang at pik chak bi, ni yip ma mrin kua na ahin pi penle pthi chne di. Ungu mlu sam sam chai nyau ni mang. Malam 12. Ungu mma ngi roi sore ni Mukpu hin ktamsda ungta thimpu Eli va mner da deida. Malam 13. Hana va muplung rel thung pau da mner da tana da mukrol mariak ma thungta dung reni yu pri pak da kdi ngi Eli va binda. Ava leiji Eli ngi mhin theda, Takpang sot ti pri da amda nada yu ama do. Malam 15. Pdainu Hana ngi theda, Ime anto pang ngi Mukpu nei ya plung kre plung rel kthlet ni pingi yu ne da kpri ratma ne kplung bin sa Mukpu hin kvar den sa pingi. Nang asra or ne ko kma snu ni lai khat heppi mbin pik sma. Leija nia plung rel kthlet ti kkerbin psul nu kning sin chak nam keng ksong cha pingi. Malam 17. Audilli Eli ngi theda, Kdai ji sun urthuk cha. Ungu nang ngi rin adok tham cha ava Israel rinpu ngi ariak pik cha. Atar ya pik chaka. Malam 18. Ungta Hana ngi theda, Nang amik sut na thu asra on nia adusan adusan pal sa kuthu sini. Audilli Hana ngi inta sun kin leda kan chada mma ngi turbin ku oida am kurnoida. Samuel tule ndokulan. Malam 19. Mmaanni jingsun pama ngi kardel da Mukpu hin lupu slamda audilli Rama ta tlung lamda ungu Elkana ngi mnumei Hana tlung lam chida ungbi Mukpu ngi Hana bin pak pik sda. Malam 20. Hana ngi pa chade ki nau hurda chapa khat lusda tidita mma ngi theda, Nei ji Mukpu hin rin ktham snu kdo chil sa leiji mma miing nga Samuel di mdi. Malam 21. Ungta Elkana ngi mpungka mii rek chida Mukpu hin kum ki thlai don sra mpau rel pira chet lamda. Pdainu Hana chet nam leija min pu hin mma ngi theda, knawi anu di mdo yon ma da le ma va ne ye trini. Tede tam mangi Mukpu ang tha kundang rora ngo ava tha tu nai lit mak am sra. Malam 23. Ung bi min pu Elkana ngi theda, nang ngi hara kdingi ada pin sa ko thlosa. Anau kai ana du ama du kim kai arngai ra am sda ung Mukpu hehe ngi mpau na apchang tsuso. Avaleiji mma ngi am sdada mnawi anu di mdo yon mma du kim kai anto am sdada. Malam 24. Ungta nawi anu di mdo yon mma dok thungta mma ngi chapa chida kum 3 ki silpa khat ni cha som wai pin choi khat rik rau di on khat thu dalda Shiloh tha Mukpu in tha chida ava thangi nau ava ma dalda. Malam 25. Ungta mma ni sil e yauda ung nau ava Eli hin tri papa slamda ung snu ava ngi mhin theda, O chuku nang vani atbin paka ava mun thu ripda Mukpu hin rin kak tham cha snu ava nei pin ne ye hava nau tu mi rin kak tham snu ung Mukpu ngi vatril cha ka rapi dam pi sda. Avaleiji ne ye Mukpu hin prlan cha ka ama ngi rin kim kai thu Mukpu do kurthuk da. Ama ni Mukpu ni buk slamda. Palim na vangi makhat na Samuel ma khat person kula usil na person kula skim hin sutra um sansa sima.